متأسفانه اینقدر آشغال فوجه، ا پدیدهٔ زیبای مو اوتو کی بخوایم و بتانم شمره خوایم نشان بدم، نتانم. اینقدر بوی گند آیه. بیدید ا درخت کاملاً ا سنگ رو رخ بوکوده، رشد بوکوده، هتو بوشو بوجور. اصلاً پدیدهٔ خیلی جالبی ایسه کی، یعنی شا گفتن کی جنگلای هیرکانی میان اجور اتفاقات تنه دکفه. نگاه بکنید، ایا خوشبختانه چه تمیزتر. ببینید، تماماً سنگ رو نهه، کنار ا رودخانه. ببینید، کاملاً سنگ. تنها رشد بوده. خو ریشه پنجه مانستن ا سنگ درون تاوده و هتو رشد. چی موقع خوایم یاد بیگیریم کی بتانیم امی ا طبیعته تمیز بداریم، معلوم نیه. چی بگیم؟